Ètassî, tasser. Faut ètassî lès man.nèstés, faut tasser les saletés. Tinde, teindre. Èle tind l' bos, elle teint le bois. Tinde, tendre. I tind lès bras, il tend les bras. Tingler, tendre. I tinguèle lès fils, il tend les fils. Tènu, tenir. I tét a lèy, il tient à elle. Awè a pètâdje, tenir à sa merci. I l'a a pètâdje, il la tient à sa merci. Mète en pratique, mettre en mémoire. I l' mèt en pratique, il le met en mémoire. Vinde a bwêre, tenir un café. I vind a bwêre, il tient un café. Asprouver, tenter. Il asprouve di gangnî, il tente de gagner. Rabouloter, replier. I raboulote sès-afêres, il replie ses affaires.